อันนี้ก็ต้องคิดต้องนึก มันก็บ่ได้อยู่บ่อนอื่น อยู่กับภูมิคุ้มกันของเฮานี่แหละ จังซั่นเพิ่นจังให้สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยการบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญบุญประเภทรักษามารยาท กิริยาอาการ ในการมีส่วนกับการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก เพิ่นจึงห้ามไว้ เรียกว่าศีล ว่าวินัย บังคับเจ้าของ ฮู้จักมีส่วนบังคับเจ้าของ คันเฮาบังคับเฮาเอง เฮาก็มีส่วน มีกติกา คือกันกับเฮามีส่วนกับการจัดการต่อชีวิต กลางคืนมาก็พักผ่อนเวลาเท่าใด นี่ จังซี่แหละ เฮาก็เบิ่ง แล้วมันตื่นเวลาเท่าใด จังซี่แหละ มันพอเพียงหรือยัง จังซี่แหละ กลางวันมาคือกัน มีการเคลื่อนไหว เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยอันมีส่วนกับการดำรงชีวิต จังซี่แหละ เฮาก็ฮู้จักปรับโต คันฮู้จักปรับโตมันก็พร้อม จังซี่แหละ อยู่ในรูปแบบมีกฎมีระเบียบ คนเฮามันต้องฝึกหัดเป็นคนมีลักษณะ มีนิสัย เรียกว่าฮู้จักปรับปรุง จังซั่นอุบลเฮาจังมักให้วลีกับกุลบุตรลูกหลาน ว่าคนดีชอบแก้ไข เพิ่นว่าซั่น คันคนจังไร เพิ่นว่าชอบมักทำลาย ถ้าเป็นคนมักง่ายก็บ่รับผิดชอบ เรียกว่าถิ่ม จังซี่นะ คันเฮามีส่วนกติกาเตือนเจ้าของจังซั่น ก่อนสิ มีส่วนเฮ็ดส่วนทำก็มองหน้ามองหลัง คันสิถิ่มก็มันเป็นเหตุให้พื้นที่บ่มีส่วนสมบูรณ์ คันเฮาเฮ็ดกันได้จังซี่ เพิ่นเอิ้นว่าคนมีสติ คนมีสติก็ต้องมีส่วน บังคับ ฮู้จักกำกับตัวเอง คือกันกับเฮาขับรถนี่ล่ะ ขับรถอย่างมีความรู้สึกระมัดระวัง บ่มีอุปสรรคอันเป็นส่วนกับด้านทำให้ร่างกายคลาดเคลื่อน มันก็บ่เสียหาย นี่ ถ้าร่างกายคลาดเคลื่อน ระบบประสาทบ่ปกติ มันก็มักมีอันตราย นี่ก็เพิ่นว่าปล่อยสติ เพิ่นว่าขาดความรู้สึกในรูปแบบของความสมบูรณ์ ก็ฮู้จักฝึกตน ปฏิบัติตนจังซั่นแหละ ดีทุกคนนั่นแหละ อาตมาว่าคนเฮานี่ดีทุกคน บ่มีคนบ่ดี แต่ว่าดีในระดับ แต่ละระดับมันก็ดีคนละอย่าง จังซั่นน่ะ ดีคนละประเภท คันเฮาฮู้จักว่ามันมีส่วนดี เฮาก็ส่งเสริมด้านความ ความดีในทางที่มันมีส่วนเป็นประโยชน์ตัวตนและสังคม ก็เป็นสังคมที่เรียบร้อย จังซั่นดอก ฉะนั้นมื้อนี้วันนี้ก็ถือว่าเฮาได้มีส่วนมาบำเพ็ญสรรเสริญ อันเป็นส่วนหนึ่งของ บุพการี ผู้มีส่วนให้อุปการะ ได้มีส่วนทำกันมา ปฏิบัติกันมา คือการให้ทาน การให้ทานเป็นการมีส่วนส่งเสริมองค์ประกอบของการอยู่ร่วมกันในสังคมนำ ฉะนั้นต่อไป เหล่าพระสงฆ์มันก็สิอนุโมทนา